Gavana wefwe Lusaka, Mwami Spika, bajumbe na viongozi wote, kakase kamembi busa, Omwami Lusaka naulile bali katibisie esimbo ye mukongo, namurumila likhuwa na pole. Nono mayi wesi nakhupile pole. Andi nichile mapema, ata mbele nende mheshimiwa mwene, endeke niachila Kisumu nesi nichile Eldoret. Ndi fwana ese ndanywa nole, namakhwecha namunyola kekhale. Sikila endeke yase yachelewe, bali yabele nende technical problem. Naloma namukhoya mwang'onela asi mukhang'onane khuli khungaki ta. Nono yakila necha nenjelewe, lakini nabolilekho khubapila pole. Lifwa lia ghafla liumisianga lukali. Omundu nalwalile, onyola werekekha wamanyanga nokhamulile. Lakini lia ghafla lino, nga nilio omulebe atibilekho lino, lili na kamakhuwa kamakali, shida engali, sibela sikali, lakini khulila Mumwami, ako kali sa oli bulayi. Balebe, ese nakhulile. Mumbona munosie kimiaka 80. Nono, kakase kali kamembi sa matiti nga komusakhulu ta. Ese nga omukambisi, omundu kabakho sibala khuno bali Njabikha. Wandaye kacha khubina mwangelekha. Bamunyola bali bamutimania, katima, katima, katima. Ni wandaye yesi aliyo. Oli kola abundu balikho bamutimania, nanina khumurongoro. Nga kanina khumurongoro okhwo, wandaye kwaba nechimbilo nga niye, kwatima kwalekhile bamutimania inyuma, kwola khu wandaye. Noyo ali khungaki khumurongoro, naloma ari, "Yaya, ewe okhaba omutayi khumbuna ta." Ne Njabikha abolela khu batima ari, "Okwosi, okwosi, okwosi." Babira khumurongoro niyo wandaye kemilekho, batima bachia yeyo. Kaonia wandaye, ewe okhabechanga omutayi khuuna omwana wa mao ta. Ne muli bandu be ndandala, ewe okhaunanga omwana wa mao ta, basuku nibecha, nobekesia engila batima bacha chimbeka chindi, nomwana wa mao aona. Murio muno ko. Asandi, khupila omusakhulu uyo chimbi chimbofu. Mheshimiwa Bifwoli Wakoli, karibu uomboleze pamoja. Mayi wasala yaya Lusaka, bamulamwa, Bishop nende babemelesi bekanisa, babunge nende abo bosi khwichile khuwelekesia washiefwe, nabakhesia ndi mulembe. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ese nenya khulila Noah munyafasi chitaru. Yebweni nga omulebe wase nga wandase, liekhabili nga omusale, liekhataru ndi ne babasiase ekhwama Ebukanda. Mulala ali khwicha asome kwa niaba yomukuka namwe kingi wefwe. Mayi kalaa khutibia yaya. Seli rahisi khutibia omwana mala mungila niye atibilemo. Ndikhenoma Lubukusu khubela khulondekha nende ekasi niye ekhola sayi, senyala naloma Luswahili ta. Kamala kase kandekhula naloma lunanu? Luswahili ta. Ewe noli omukeni, reba, oli Wakoli analomanga si. Namwe sina? Liekhabili, nenya khulila Noah nga omusale wase. Noah, lumalilisi yabele lichuma lia wele lili. Khwabele naye niye khwikhalanga. Kakholewo ta ndi wakana acha khulipa ebili, khane kambelesie ese invoice. Oli mureba ndi sina, ali ewe omanyile sikila nolipa ebili ino. Mala naloma ndi tawe naulile. Mala amanyile sikila. Ne limalilisi, kwa niaba yomukuka we Bamasaba. Bamasaba aba, Babukusu nende Bakisu. Nenya khubakhebusia niko mayi Nora alomile, mala mayi khe mbabolele. Ese nabola ndi babandu bakhalilekho musalekho babana babe mubandu babakho chindebe bekhale bandu.